लसो जम्मादा जयमसी फ्याफुल्ला। य्‍हाङ निबा धिन निराङ लसी दोःसीनोन परमेश्‍वरला महिमा लबारी य्‍हाङ चु ग्‍लारी धोखा मुला। य्‍हाङ साँच्‍चिन धिनी जुन जुन ग्‍लारी धन्‍छ्‌या मुला, य्‍हाङ भेनन परमेश्‍वरला महिमा लबारी, परमेश्‍वरला प्रशंसाला लागिरी य्‍हाङ चुरी धोखा मुला। य्‍हाङला जुम सेवारी फेप्‍खा स्‍युबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, अनि अगुवा बगादी, पास्टर, अगुवा, एल्डर, डिकन जम्‍मानदा परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै। य्‍हाङला चु फेसबुक लाइभ ग्‍याम ओह्रङ् लसीन य्‍हाङला युट्युब च्यानल ग्‍यामसेन लाइभ तबान मुला। ह्राङनी बेनसेन सान्‍स्‍युगो। य्‍हाङला तिनीला बिहिबारला चु तामाङ सेवादा ह्राङनीला ङोन्‍छाङ धारेम य्‍हाङ सुरु लइ। अनि परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद तगै। चु धुइरी य्‍हाङला गुङरी ङाच्‍छा यागरकी व्‍हाइ कोइ य्‍हाङला चुरी तामाङला, य्‍हाङला सेवा, परमेश्‍वरला महिमा लबा य्‍हाङला इसाक तामाङ, ओ, इसाक य्‍हाङला कोयरला लिडर मुला, य्‍हाङला तामाङला एकदमै क्रिस्चियन गायक य्‍हाङला इसाक तामाङ चाहिँ वर्सिप लिडर। व्‍हाइ गिक य्‍हाङसे कोइ चु धुइरी सुरुरी परमेश्‍वरला छन्‍दा थेगे व्‍हाइ गिक कोसी चु समय य्‍हाङला इसाक तामाङसे किन्‍सु सेल मुला। जय मसीह। 8 नम्बरला व्‍हाइ। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादा ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। Recording in progress. सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा साङ्‌ग्‍युर ठइ म्‍हन्‍जी। हो सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा साङ्‌ग्‍युर ठइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, एङाला पापदा ख्रुबारी, जम्‍बुलिङला खोर्लोरी। हो जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, एङाला पापदा ख्रुबारी, जम्‍बुलिङला खोर्लोरी। केवा किन जिम येशूसे य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिन्‍बारे। केवा किन जिम येशूसे य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी किन्‍बारे। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा साङ्‌ग्‍युर ठइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जे। ङाइ थेबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जे। तिरेमा किन्‍बा केवारी येशूला साङ्‌ग्‍युर ठुम धन्‍छ्‌सी एङासे विश्‍वास लसमी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खम्‍ला। हो तिरेमा किन्‍बा केवारी येशूला साङ्‌ग्‍युर ठुम ढन्‍सी एङासे विश्‍वास लस्‍यामी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खम्‍ला। नर्गला तोरी आतना स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखम्‍ला। नर्गला तोरी आतना स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखम्‍ला। सानगुले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा साङ्‌ग्‍युर ठइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। हालेलुया। चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। साँच्‍चिन थार्बाला जुनी, थार्बाला ग्‍यालाम उन्‍बा प्रभु येशूला सङग्‍युर सत्‍यला बचन चा य्‍हाङसे व्‍हाइग्‍यामसे थेःना लतोःला, अनि जम्‍मादा सेना लतोःला। प्रभुदा महिमा तगै। य्‍हाङला तिनीला चु सेवादा परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍युल्‍गी। चु धुइरी य्‍हाङला दाप्‍पै खेलग्‍याम फेप्‍खा स्‍युबा य्‍हाङला एल्डर, य्‍हाङला मंगल लोप्‍चन आस्‍याङ मुस्‍युलला, आस्‍याङसे सुरुला प्रार्थना स्‍याङ्सी य्‍हाङला सेवादा प्रभुला छ्‌यारी थान्‍गे। फेप्‍काउ। जयमसीह, समाधान। चलो प्रार्थना लाई। परमेश्वर पिता, तपाईँलाई धन्यवाद दिँदछु, किनभने तपाईँ यी सबै धन्यवादको योग्य परमेश्वर हुनुहुन्छ। आजको हाम्रो यो तामाङ सङ्गतिमा तपाईँ परमेश्वरको अनुग्रह, तपाईँको प्रेम, प्रभु, हामी प्रत्येकमाथि राखिदिनुहोस्। आज हामी जुन सङ्गति गर्न गइरहेका छौँ, प्रभु, तपाईँको आराधना, तपाईँको महिमा, तपाईँको प्रशंसा गर्न गइरहेका छौँ। प्रभु, हामी सबैलाई तपाईँ परमेश्वरको आत्माले भर्नुहोस्। जुन छोराले तपाईँ परमेश्वरको आराधना सङ्गति चलाउनेछ, प्रभु, तपाईँ परमेश्वरले उहाँलाई सहायता गर्नुहोस्। प्रभु, सबैजनासँग तपाईँ हुनुहोस्। जुन दासले तपाईँको वचन तोड्नुहुनेछ, उहाँसँग हुनुहोस्। अब कतिजना, प्रभु, तपाईँ परमेश्वरको यो सङ्गतिमा जोड्नु आउँदैछ, उहाँहरूलाई, प्रभु, तपाईँले सहायता गर्नुहोस्। आज, प्रभु, बत्ती नगएको होस्, अनि नेट पनि नगएको होस्। प्रभु, सबै कुरामा तपाईँ परमेश्वरले आशिष दिनुहोस्। प्रभु, तपाईँलाई धन्यवाद दिँदछु। अनि विशेष गरी हामी सबैजना जोइन भइसकेकोहरूलाई पनि, प्रभु, तपाईँ परमेश्वरका हात राख्दछु। प्रभु, तपाईँले नै हामीलाई सबैजनालाई आशिष दिनुहोस् भन्दै आजको यो सङ्गतिलाई तपाईँको हातमा राख्दै बिन्ती प्रार्थना येशू प्रभुको नाममा गराउँछौँ। आमेन, आमेन। धन्यवाद। धन्यवाद य्‍हाङला मङ्गला संग परमेश्वरसे मोलम दोन स्‍युगै, प्रशस्त रूपरी। धन्यम य्‍हाङ तिगै व्‍हाइ भजनगदे कोबान अझै य्‍हाङला परमेश्वरदा थेकी य्‍हाङला परमेश्वरदा व्‍हाइ कोबा, य्‍हाङला परमेश्वरदा मुइको लबा, परमेश्वरदा ल्‍हानान ताङ्मुला। दारेम य्‍हाङला इसाक आल्‍से जसेन परमेश्वरला उपस्थितिरी भोर्स्‍यु य्‍हालमला व्‍हाइगदे कोसी कोसी है ल। अनि खालैदा अर्गुदाइन व्‍हाइ कोबा अनि दाम्‍बा सेम मुसम समय पिनाम सेल मुला। मेसेन्‍जररी ह्राङनीसे कमेन्ट लस्‍युगो, व्‍हाइ नम्‍बर पाङस्‍युगो, य्‍हाङला इसाकसे चु दुई दिन स्‍युगो। धन्यवाद। दोसीनोन जम्‍मान दुगुदा येशूला छानरी जय मसीह मुला। अनि तिनीला चु य्‍हाङला आराधना सङ्गतिरी जम्‍मादान स्वागत मुला। अनि सदलन धिनरी ह्रङ् लसीमान य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु, अनि य्‍हाङ दुगुला जम्‍मान ग्‍लाग्‍याम, अनि रुमग्‍याम, देश विदेश जति पनि बाहिर य्‍हाङला रो दुगु मुला। अनि फेप्‍काउ, य्‍हाङनी गिकखेन सेम तसीमान, अनि तिनी य्‍हाङला परमेश्‍वर आब्‍दा, अनि मोइको, अनि मोइजेन लाई है, अनि य्‍हाङला परमेश्‍वर आब्‍दा प्रशंसा फुल्‍गे। अनि चुदिरी य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु ढिक्‍सीमान छोन्‍बो प्रभु येशूदा तोर थिबाला लागिरी य्‍हाङनी तामाङ भजन दुगु गोइ। अनि चुदिरी य्‍हाङनी तामाङ भजन नम्‍बर 11 नम्‍बरला, अनि तामाङ भजन कोसेला मुला। जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुल्‍दा, जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुल्‍दा, बाह्रै महिना बाह्रै काल पापरी क्‍याल्‍बा ङाकुल्‍दा, बाह्रै महिना बाह्रै काल पापरी क्‍याल्‍बा ङाकुल्‍दा, पापग्‍याम ङाइ फेला भिसीनम, सित्तोसै ङा सिला भिसीनम, फेब खबा ङाला प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। फेब खबा ङाला प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङजा फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुल्‍दा, जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकुल्‍दा, सुख साइनोन ङाइ लाला, सिर्खा साइनोन ङाइ लाला, सुख साइनोन ङाइ लाला, सिर्खा साइनोन ङाइ लाला। भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङ्जा फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकोल्‍दा, जम्‍बुलिङला म्‍हि ल्‍हुइरी पापरी केबा ङाकोल्‍दा, बामरी मी खागन थोबोरीडा एला पाप धगना लबारी, बामरी मी खागन थोबोरीडा एला पाप धना लबारी, कलबरी भिबा गङ तेरी निबा मुला येशूला का, कलबरी भिबा गङरी मी निबा मुला ङाला का। भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङ्जा फ्‍याफुल्‍ला। भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङ्जा फ्‍याफुल्‍ला। भिसी फेप्‍खबा प्रभुदा ग्‍यार्जा तोङ्जा फ्‍याफुल्‍ला। हालेलुया। य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वर आबादा चु व्‍हाइग्‍याम मोइगो तगै। साँच्‍चै नै चु व्‍हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी तिनी येशू ख्रीष्‍टसे ङाइ थे पापदा ढाक्‍ना लला, है, सितोःसै ङा सिला भिसीमान फेप्‍खबा येशूदा य्‍हाङसे चु सेमहेन्‍सेन ग्‍यार्जा तोङ्जा फ्‍याफुल्‍ला अनि मोइगो मोइगो लतोःला। हालेलुया। अनि परमेश्‍वर आबादा प्रशंसा तगै। अनि चु व्‍हाइग्‍याम फेप्‍खउ। अनि चु धुइरी ओच्‍छे य्‍हाङनी अर्गुनोन व्‍हाइ कोसेला मुला, 6 नम्‍बरला व्‍हाइ। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चुहै जम्‍बुलिङरी मी आबा आमाला माया सोदेबर, ज्‍योज्‍यो आलेला माया म्राङ्देबर, प्रभुला माया जुनी जुनीबर। चुहै जम्‍बुलिङरी मी आबा आमाला माया सोदेबर, ज्‍योज्‍यो आलेला माया म्राङ्देबर, प्रभुला माया जुनी जुनीबर, प्रभुला माया जुनी जुनीबर। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, बेनान ढिक्‍सी रेतोःजी। ओ आख्‍यागु आबा आमा, प्रभुदा य्‍हाङसे य्‍हाङसे तेन्‍दोःजी। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, बेनान ढिक्‍सी रेतोःजी। ओ आख्‍यागु आबा आमा, प्रभुदा य्‍हाङसे य्‍हाङसे तेन्‍दोःजी। प्रभुदा य्‍हाङसे य्‍हाङसे तेन्‍दोःजी। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। य्‍हाङगदे जम्‍मान ह्रीगदासे आज्‍याबा रिमठिम ख्‍लातोःजी, प्रभुदा विश्‍वास लातोःजी। थेदान तेन्‍सी तेन्‍सी थानदोःजी। य्‍हाङगदे जम्‍मान ह्रीगदासे आज्‍याबा रिमठिम ख्‍लातोःजी, प्रभुदा विश्‍वास लतोःजी। थेदान तेन्‍सी तेन्‍सी थानदोःजी। थेदान तेन्‍सी तेन्‍सी थानदोःजी। जन्‍मा मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍मा मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चु जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला, सदन माया लमुला। हालेलुया। अनि चु व्‍हाइग्‍यामनोन अनि य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा मोइगो तगै। अनि साँच्‍चै नै य्‍हाङसे तिनी च्‍याके हो भिसम चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङदा केवा पिन्‍बा य्‍हाङला आबा आमासे अनि य्‍हाङला आफन्‍त दुगुसे ज्‍योज्‍यो आलेसेन य्‍हाङदा ख्‍लासी निखम्‍ला। तर चु जुनी पिन्‍बा प्रभु येशूसे जुकजुकधोनाला माया पिन्‍बा मुला। हालेलुया। थेन्‍तबासेलमा तिनी य्‍हाङनी ताङ्बान अनि नेबान अनि परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍गे। हालेलुया। अनि फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी अर्गुनोन तामाङ भजन कोसेला मुला। य्‍हाङनी चुदिरी 78 नम्‍बरला व्‍हाइ कोसेला मुला। ह्राङनी दुगुसे तामाङ भजन उजा व्‍हाइला किताब मुजी भिसम, नि ह्राङनी दुगुसे च्‍याबारी खम्‍ला थेरी। 78 नम्‍बरला अनि व्‍हाइ य्‍हाङनी गोइ, 78। खैह्रङ्बा चु क्रुसला व्‍हाइ जतिन लसै असल ब सल्‍जी ङाला पापला धुइ। खैह्रङ्बा चु क्रुसला व्‍हाइ जतिन लसै असल ब सल्‍जी ङाला पापला धुइ। गन्‍धीरी फ्‍योङ्बा दोगाराङ फ्‍योङ्सी निबा ङाला जोबान खाना ङा निबा थारे, खाना ङा दोबा थारे। गन्‍धीरी फ्‍योङ्बा दोगाराङ फ्‍योङ्सी निबा ङाला जोबान खाना ङा निबा थारे, खाना ङा दोबा थारे। चुर्से च्‍यासै गन्‍धी स्‍योङ, उर्से च्‍यासै गन्‍धी स्‍योङ। थोन्‍गे भिसी बङ्लाजी ताङ्ने बारी सारे। थोन्‍गे भिसी बङ्लाजी ताङ्ने बारी सारे। खै ह्राङबा चु क्रुसला व्‍हाइ जतिन लासै असल बा, सल्‍जी ङाला पापला धोइ। मुरी खासु ढुन्‍खा जे लबा लुङसर मुगुर जे धोपधोप ताजी चुजोबन भ्रबाग्‍याम ए धोपधोपा। मुरी खासु ढुन्‍खा जे लबा लुङसर मुगुर जे धोपधोप ताजी चुजोबन भ्रबाग्‍याम एन धोपधोपा। दोबा ग्‍ला ए धोपधोपा। नाङसल भ्रबा बङ्ला ची चुर्से च्यासै आला रे, उसे च्यासै आला रे, चुर्से च्यासै आला रे, उर्से च्यासै आला रे। खैह्रङ्बा चु क्रुसला व्‍हाइ जतिन लासै असल बा, सल्‍जी ङाला पापला धोइ। खैह्रङ्बा चु क्रुसला व्‍हाइ जतिन लासै असल बा, सल्‍जी ङाला पापला धोइ। सल्‍जी ङाला पापला धोइ। सल्‍जी ङाला पापला धोइ। हालेलुया। अनि तिङ्नी य्‍हाङला पापला धोइ चा ख्रीष्‍ट येशूरी चेकेन साल्‍बा मुला। अनि थे न्‍दबासे लमा अनि प्रभु येशूदा ल्‍हानान थुजेछे तगै। अनि फेप्‍खउ अनि दोःसीनोन य्‍हाङनी अर्गुनोन याखर गे व्‍हाइ गोसेला मुला। जुदिरी य्‍हाङनी 85 नम्‍बरला व्‍हाइ, 85 नम्‍बरला व्‍हाइ गोइ है। फेप्‍गो य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी गोइ। डम्‍फु ह्राप्‍सी व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ओ डम्‍फु ह्राप्‍सी व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भातोःला। सैलुङ लाला ह्रि न्‍हङरी दाफे चरीसे स्‍यामारङ। ओ सैलुङ लाला ह्रि न्‍हङरी दाफे चरीसे स्‍यामारङ। प्रभुला महिमा लाबारी ङादै सबर हरकम। प्रभुला महिमा लाबारी ङादै सबर हरकम। तोरसेला बाबारी न्‍हङरी कोइली चरीसे गोबारङ। तोरसेला बाबारी न्‍हङरी कोइली चरीसे गोबारङ। प्रभुला जय जय लाबारी ङादै व्‍हाइ गोबर हरकम। प्रभुला जय जय लाबारी ङादै व्‍हाइ गोबर हरकम। जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान च्‍याम। हौ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान च्‍याम। प्रभुला जय जय लाबारी गोइले सैले जम्‍मान च्‍याम। प्रभुला जय जय लाबारी गोइले सैले जम्‍मान च्‍याम। चुहोइ जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। चुहोइ जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। येशूरी विश्‍वास लसमी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। येशूरी विश्‍वास लसमी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। डम्‍फु राप्‍सी व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। हो डम्‍फु राप्‍सी व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भातोःला। हालेलुया। साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सा तिनी य्‍हाङनी जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा जम्‍मान दुगु ढिक्‍सीमान प्रभुला य्‍हुल्‍सादा म्राङ्ना लातोःला, अनि प्रभुला य्‍हुल्‍सादा थेःना लातोःला। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा म्‍हुइगु तगै चु व्‍हाइग्‍याम। अनि दोःसीनोन ह्राङनी दुगुसे याखर कि भजन छान्‍दी खम्‍ला, ह्राङनी दुगुसे चु धुइरी भजन ह्राङनीदा कोइ कोइ म्‍हन्‍बा व्‍हाइ याखर कि दाम खम्‍ला ह्राङनीसे। ह्राङनीसे व्‍हाइ दाम्‍दोजी याखर कि, याखर कि भजन दाम्‍दोजी है। हालेलुया। ल, ह्राङनीसे दमासुनी है, अनि लास्ट अन्तिम याखर कि कोही, अनि ङाइनोन दामला है। य्‍हाङनी 114 नम्बरला तिनी तिनी भिना न्‍हङगर भिना भिबा व्‍हाइ, खुसीमान प्रभुदा धन्यवाद लइ है, चु व्‍हाइग्‍याम। 114 नम्बरला व्‍हाइ। तिनी तिनी भिना न्‍हङगर भिना, म्‍हिलुइला तिलै भर आरे। हो, तिनी तिनी भिना न्‍हङगर भिना, म्‍हिलुइला तिलै भर आरे। भिबारी आखम नितोःबा थे धिन खालैदान थारे। भिबारी आखम नितोःबा थे धिन खालैदान थारे। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले, सानगोले नाना आङा, सानगोले ज्‍योज्‍यो आले, सानगोले नाना आङा, बचन प्रभुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरे मुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरे मुला। चु ल्‍हुइरीन मुबा धुइरीन य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। हो, चु ल्‍हुइरीन मुबा धुइरीन य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। अशान्‍तिला रिमठिम ख्‍लासी शान्‍तिला नाङसल लुङ्ना लइ। अशान्‍तिला रिमठिम ख्‍लासी शान्‍तिला नाङसल लुङ्ना लइ। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले, सानगोले नाना आङा, सानगोले ज्‍योज्‍यो आले, सानगोले नाना आङा, बचन प्रभुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरे मुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरीन मुला। चु ल्‍हुइरी जातिन दुःखन तसै येशूरी सुखन सुख मुला। हो, चु ल्‍हुइरी जातिन दुःखन तसै येशूरी सुखन सुख मुला। चुली फेसी नितोःबा धुइरी स्‍वर्गरी य्‍हाङला दिम मुला। चुली फेसी नितोःबा धुइरी स्‍वर्गरी य्‍हाङला दिम मुला। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले, सानगोले नाना आङा, सानगोले ज्‍योज्‍यो आले, सानगोले नाना आङा, बचन प्रभुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। हालेलुया। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी चेखेन मुला। हालेलुया। अनि चु ल्‍हुइरी जतिन दुखन तसै येशूरी चा सुखन सुखन मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला चु ल्‍हुइ फेसी नितोःबा धुइरी स्‍वर्गरी य्‍हाङला धिम मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ नेबान, ताङ्बान, गोबान एकदम परमेश्‍वरदा म्‍हाइगो लइ। हालेलुया। फेप्‍खउ चु धुइरी य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी परमेश्‍वरदा अझै पनि य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन अनि म्‍हाइगो लइ अनि प्रशंसा फुल्‍गे। 120 नम्‍बरला भजन गोसीमान य्‍हाङला येशूदा जम्‍मान भन्‍दा तोर थीगे। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चु धुइरी जम्‍मान ढिक्‍सीमान य्‍हाङला छोन्‍बो प्रभु आबादा म्‍हाइगो फुल्‍गे, अनि य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन जय जयकार लइ। तिग्‍दा भिसम, य्‍हाङला छोन्‍बो प्रभु येशू आबा चा अनि सत्यला परमेश्‍वर हिन्‍ना, जुन य्‍हाङसे लबा विश्‍वास मुला। अनि थे विश्‍वास चा य्‍हाङला येशू ख्रीष्‍टरी है। अनि पत्रुससे पाङ्बा मुला कि जीवित पत्थर चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना भिसी पाङ्बा मुला। य्‍हाङ चा थे पत्थर फिरी य्‍हाङनी राप्‍बा म्‍हिदुगु हिन्‍ना। हालेलुया। थेतबासेलमा फेप्‍खउ य्‍हाङनी चु धुइरी चु केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे भिबा व्‍हाइ गोसीमान य्‍हाङला येशूदा जम्‍मान भन्‍दा तोर थीगे, जम्‍मान जना फेप्‍खउ। फेप्‍खउ य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी सेमला आराधना, सेमहेन्‍सेन प्रशंसा य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा म्‍हाइगो लइ। केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लतासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लतासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लतासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा साल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा साल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लतासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लतासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लतासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। साँच्‍चै नै तिनी येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबासे लमा प्रिय, तिनी य्‍हाङसे थार्बा याङ्बा मुला। अनि दयामाया य्‍हाङदा ख्रीष्‍ट येशूसे लस्‍युजी, अनि जम्‍बुलिङरी फेप्‍खस्‍युजी। ब्‍लप्‍सी चिबा य्‍हाङला थे सेमदा साल्‍बा तिनी पिन्‍बा मुला येशूसे। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। येशूला वाइ गोबान भ्रला जैले चु ग्‍यालाम। येशूला वाइ गोबान भ्रला जैले चु ग्‍यालाम। केवा केवा धोन्‍ना ङादा जुनी येशूसे थेदा विश्‍वास लतासे थार्बा याङ्जी चुलेसे। थेदा विश्‍वास लतासे थार्बा याङ्जी चुलेसे। थेदा विश्‍वास लतासे थार्बा याङ्जी चुलेसे। फेप्‍खउ, रोदुगु य्‍हाङनी चु धुइरी य्‍हाङला येशूदा म्‍होइगो फुल्‍गे। ओ परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङदा ङन्‍से सेमहेन्‍सेन म्‍होइगो फुल्‍ला, प्रशंसा फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम तिनी प्रशंसाला योग्य चा ह्राङदेन हिन्‍ना। तिनी ह्राङथोरी विश्‍वास लबासे तिनी ङन्‍से थार्बा याङ्बा मुला। परमेश्‍वर आबा, साँच्‍चै नै जुकजुकधोनाला जुनी ह्राङसे ङन्‍दा पिन्‍बा मुला। जुन जुनी चा संसारसे पिन्‍बा ह्रङ्‌बा आहिन, खाइमै नाश आतबा अजम्‍बरी, ओ प्रभु, थे ह्राङला मायाला लागिरी, दयामायाला लागिरी चु सेमहेन्‍सेन ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबा, ह्राङ कत्ते दयावान मुला। ओ परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङला छान्‍दा ङन्‍से सबभन्‍दा तोर थिला। तिग्‍दा भिसम जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया तिनी ह्राङसे ङन्‍दा लबा मुला परमेश्‍वर आबा। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसामी म्‍हिलुइ दोला सुर। साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबा, जो जम्‍बुलिङरी ह्राङ बाहेक खालै आरे म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बाला लागिरी। तर तिनी ह्राङ सत्यला परमेश्‍वर आबा, ह्राङ ख्रीष्‍टदा ङन्‍से ङोसेबासे लमा ङनी ल्‍हानान ताङ्‍बा मुला। तिनी ङन्‍ना थोर्सी चिबा चु सेमदुगुसे अशान्‍तिरी रोमलप तसीमान चिबा चु सेमसे तिनी ह्राङ येशूरी शान्‍ति याङ्बा मुला। ह्राङ येशूरी थे दया माया याङ्बा मुला। थेतबासेलमा प्रभु आबा, ह्राङथोरी विश्‍वास लसीमान ह्राङला जय जयकार लबान प्रभु। ब्‍लप्‍बा दुबा आत्‍मादा साल्‍बा पिन्‍ना प्रभु येशूसे। ओ ब्‍लप्‍बा दुबा आत्‍मादा साल्‍बा पिन्‍ना प्रभु येशूसे। अमर माया लादासी ओ येशूसे। साँच्‍चै नै प्रभु आबा, खाइमेनोन आजिन्‍बा थे माया लदासीमान प्रभु, ह्राङसे तिनी ङन्‍दा जुनी पिन्‍बा मुला। थेतबासेलमा सधैँभर प्रभु, जैलेन ङा ह्राङलान महिमा लला, प्रशंसा लला। प्रिय, जसरी दाऊद राजासे पाङ्बा मुला कि, "ओ परमेश्‍वर आबा, ङा ह्राङला म्‍होइगो लबाला लागिरी ह्राङला प्रशंसाला दिम न्‍हङरी ङा सदन प्रभु ह्राङला स्‍यालदा चिकन च्‍यासीमान चिला। ह्राङला स्‍याल च्‍यासीमान प्रभु ङा याखरकिन तामरी ला कि ङाइ चा सधैँभर प्रभु ह्राङला म्‍होइगो लम्‍याङ्‌गै" भिसीमान तिनी प्रिय य्‍हाङसेनोन चु कबुल, प्रभु येशूसे लबा थे कबुलदा ढन्‍दासीमान य्‍हाङसेनोन घोषणा लइ कि ङा सधैँभर चु जम्‍बुलिङरी प्रभु आबा ह्राङलान म्‍होइगो लला, ह्राङलान म्‍होइगो लला, ह्राङदेन छ्‌यामनोन ङा भ्रला भिसीमान परमेश्‍वरदा सुङ्‌गे। परमेश्‍वर आबा, साँच्‍चैनोन ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे तगै चु धुइरी। होइसेर भन्दा लेप्‍पा लेप्‍पा माया ह्राङसे ङन्‍दा पिन्‍जी परमेश्‍वर आबा। जम्‍बुलिङला ल्‍हानान भन्दा घ्रेन माया तिनी ह्राङसे ङन्‍दा लस्‍युजी। जब परमेश्‍वर आबा ह्राङदा ङन्‍से ङोसेबा आरेमुबा, अनि ङनी खालिन दुःखलान न्‍हङरी चिबा मुबा, तर जब ह्राङ खजी ङन्‍ना जीवनरी, तर ह्राङला दया मायासे, अनि ह्राङला थे आजिन्‍बा मायासे तिनी ङन्‍ना सेमदा साल्‍ना लबासे लमा तिनी ङनी ल्‍हानान ताङ्‍बा मुला। थेन्‍तबासे लमा परमेश्‍वर आबा, चु सेमहेन्‍सेन ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला। चु सेमला आराधना ह्राङला छानरी ङन्‍से फुल्‍ला परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेसे तगै चु धुइरी। अनि तिनी प्रभु चु ङनी अनलाइनग्‍याम प्रभु, अनि ह्राङला मायासे लमा, ह्राङला अनुग्रहसे लमा, ह्राङला कृपासे लमा प्रभु आबा, ङनी थारिङ थारिङ तसैनोन तापनि गिकखेन सेम थोसीमान चु जुमग्‍याम खसीमान, अनि चु फेसबुक अनलाइन लाइभग्‍यामनोन प्रभु ह्राङला महिमा लबान मुला। ह्राङला प्रशंसा तादोला चु जम्‍मान स्‍हेग्‍याम प्रभु आबा। ओ परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा मोइगो तगै। धन्यवाद परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा मोइगो अनि प्रशंसा सदन तगै भिबान। अनि चु प्रशंसा, चु महिमा तिनी ह्राङ ख्रीष्‍ट येशूला छानरीन ङन्‍से च्‍योल्‍ला। ह्राङ येशूला छानरी। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे तगै, अनि ह्राङनी जम्‍मान दुगुदानन ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे तगै, परमेश्‍वरसे ल्‍हानान मोलम दोन्‍स्‍युगै। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङनी जम्‍मान गिकखेन सेम थोसीमान य्‍हाङनी दुगु जम्‍मान थारिङ थारिङ तसै तापनि छुट्टा छुट्टन ग्‍लारी स्‍युसै तापनि य्‍हाङसे मोइगो चा गिकखेन म्‍हिला लबा मुला, गिकखेन प्रभुदा लबा मुला, थे प्रभु चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। हालेलुया। थेन्‍तबासे लमा य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन ताङ्सीमान परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍दला। जम्‍मान दुगुदा जय मसीह। अनि ङा चा चुग्‍याम बिदा तला। अनि ङाइ चु समय अनि य्‍हाङला सञ्चालक ज्यू, य्‍हाङला पास्टर मदन तामाङ अनि अगुदा ङाइ चु समय दोन्‍ना। जय मसीह जम्‍मान दुगुदा। हालेलुया। य्‍हाङला साँच्‍चिन परमेश्‍वर आबादा मोइगो तमला, य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला छन्‍दा जय जयकार लजी। अनि इसाक कोल्‍दा परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। अनि दारेम य्‍हाङ चुदिरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन सन्‍बारी य्‍हाङनी साँच्‍चिन तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचनदा य्‍हाङला सेमला जो एकदम आत्‍माला खुराक सोल्‍बा लागिरी, य्‍हाङदा भबा लागिरी, य्‍हाङला गुङरी य्‍हाङला पास्टर रमेश तामाङ तयार तसी जिन सिस्‍यु मुला। दारेम तुन्‍बार य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचन लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लइ, तुन्‍बार प्रार्थना लइ, जमा य्‍हाङला बचन सन्‍गी फेप्‍गौ। प्रभु येशू य्‍हादा धन्‍यवाद फुल्‍ला। तिनीला धिनरी निबा धिनरी ह्राङ लसी दोःसी ह्राङ परमेश्‍वरला महिमा लबारी, ह्राङ प्रभुला आराधना लबारी लागिरी ङनी चुरी पोप तस्‍युजी। जति जना ह्राङला ज्‍याजमेगदे पोप तमुला, प्रत्येक थोरी पवित्र आत्मा ह्राङसे ह्रो लस्‍युगो। धन्‍यवाद मुला प्रभु येशू। चु धुइरी ह्राङला छोन्‍बो बचन ङनी सन्‍बारी, छोन्‍बो बचन ङ्‌यान्‍सी ङन्‍ना जीवनरी लागू लबारी ङन तयार मुला प्रभु। ह्राङला बचन बाबा ह्राङला ज्‍यादा पास्टर रमेश तामाङदा ह्राङ येशूला छ्‌यारी च्‍योल्‍ला। प्रभु चु जासी पाङ्बा सुङ्बा बचन प्रभु ङाला लागिरी खाँचो मुला, ङनी जम्‍माना लागिरी खाँचो मुला। थे बचनना रहस्य गोबा आत्मा, ज्ञान, बुद्धि ङनी प्रत्येकदा दोन्‍गो भिसी ङा बिन्‍ती फुल्‍ला। धन्‍यवाद। बचन सुङ्बा ह्राङला ज्‍यादा परमेश्‍वर ह्राङला आत्‍मासे ह्रो लउ। धन्‍यवाद मुला। जम्‍मान कुरोरी ह्राङसे ह्रो लबा सिङै बिन्ती फुल्‍बान पवित्र आत्‍माला ह्रोरीला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। आमेन। य्‍हाङ जम्‍मान तयार तसी जिन्‍बा मुला। हालेलुया। जम्‍मान ज्‍यबान मुस्‍युला। लसो धन्यवाद। जय मसीह। य्‍हाङला पास्टर रमेश तामाङ ज्‍योता य्‍हाङला तिनीला जो वचन लागिरी य्‍हाङ स्वागत लइ छ्यारप्‍सी, धन्यवाद। तला ह्राङसे किन्‍स्‍युगो। जय मसीह। लसो। परमेश्‍वरसे य्‍हाङ जम्‍मान्‍दा मोलम पिन्‍स्‍युगै। तिनीला बचन चा मत्ती 7 अध्यायला 24 पद हिन्‍जे। मत्ती 7 अध्यायला 24 पद हिन्‍जे ङाइ पाङ्‌गे। 29 पदधोना। बुद्धि मुबा म्‍हिदेन मूर्ख म्‍हिसे स्‍होबा तिम। है, य्‍हाङला नेपाली बाइबलरी चा दुई किसिमको जग भिमुला। अनि चुरी चा बुद्धि मुबा म्‍हिदेन मूर्ख म्‍हिसे स्‍होबा तिम भिबा चा य्‍हाङला तामाङ बाइबलरी चुह्रङ्बा शीर्षक मुला। ह्राङनी जम्‍मान सिसान सिगो परमेश्‍वरला बचन। थेतबासेलमा जुन म्‍हिसे ङाइ पाङ्बा ताम ङ्‌यान्‍सी थे अन्‍सार भ्रला, थे म्‍हि चा तिम स्‍होमा नुप्‍बा जग ख्‍वासी स्‍होबा बुद्धि मुबा म्‍हि ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। बुद्धि मुबा म्‍हिसे तिम स्‍होमा नुप्‍बा जग ख्‍वासी स्‍होमासे लमा लाबा लुङसुरदेन भल बाढी खसी थे तिमरी टासैनोन थे तिम आफुप्‍जी। तर जुन म्‍हिसे ङाइ पाङ्बा ताम थेःसी थे अन्‍सार गे आल, थे म्‍हि चा तिम स्‍होमा नुप्‍बा जग आख्‍वाना, नुप्‍बा जग आख्‍वाना स्‍होबा बुद्धि आरेबा मूर्ख म्‍हि ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। बुद्धि आरेबा मूर्ख म्‍हिसे तिम स्‍होमा नुप्‍बा जग आख्‍वाना स्‍होला। तर लाबा लुङसुरदेन भल बाढी खसी थे तिमरी टजी भिसम थे तिम फुप्‍सी ल्‍हानान नोक्‍सानी तला। येशूसे चु ताम सुङ्सी जिन्‍माहेन्‍से थेरी मुबा म्‍हिगदे येशूसे लोप्‍बा म्राङ्सी उदेक तजी। तिग्‍दा भिसम येशूसे थेनीगदेला यहूदी धर्मगुरुगदेसे लोप्‍बा ह्रङ् लसी आहिन, तर अधिकार मुबा म्‍हिसे ह्रङ् लसी लोप्‍बा मुबा। आमेन। परमेश्‍वरला बचन सिङदा मोलम पिन्‍गै। साँच्‍चिन हिन्‍ना। तिनी न्‍हङगर य्‍हाङला चु नेपाल य्‍हुल्‍सारी ल्‍हानान तिमगदे स्‍होजी मुला। कदे म्‍हिसे चाहिँ नि होटलगदे, पार्टी प्यालेसगदे, तिमगदे, स्कुलगदे, कलेजगदे, विभिन्न चाहिँ नि तिमगदे स्‍होजी मुला। बडे बडे नुप्‍बा जग ख्‍वासी, अनि नाम्‍सारी हिन्‍सम रेङ्ना जग ख्‍वासी मामी ङाच्‍याङ ङाच्‍याङ युङबागदे युसी मामी, अनि जग कार्ला, अनि थे जगरी चा म्‍हिसे तिम स्‍होला। अनि कोइसे चम पिल्‍लर कार्बा चासे चा हात्ती पाइले भिमुला, ङाच्‍याङ ङाच्‍याङ व्‍हाङ ख्‍वासी मामी 10 फिट, 15 फिट, है, 12 फिटला चाहिँ नि जग ख्‍वासी थे हात्ती पाइले ख्‍वासी, अनि सिमन्टी घोल दिसी मामी डन्डीगदे थान्‍सी मामी म्‍हिसे चाहिँ नि हेरङ्बा चाहिँ नि हात्ती पाइले थान्‍सी पिल्‍लर स्‍होला। अनि म्‍हिसे थे जग ख्‍वासी मामी तिम स्‍होबा चम तिग भिसम थे जगरी ल्‍हाना पैसा खर्च लला। जग बलियो तजी भिसम तिमनन बलियो तला। जग चम बलियो आतनी भिसम तिम बलियो आत। तिग्‍दा भिसम सङ्गुल खला। य्‍हाङला 72 सालरी सङ्गुल खजी नि चु य्‍हाङला नेपाल देशरी। 8 हेक्टरला, कति हेक्टरला चाहिँ नि सङ्गुल खजी। थारे लिच्‍छा लिच्‍छा हारम्‍बा चाहिँ नि सङ्गुलगदे खला। अनि हेरङ तसी म्‍हिसे तिम स्‍होबा म्‍हलसे ज्‍यबा चाहिँ नि ज्‍यना लसी नुप्‍बा नुप्‍बा चाहिँ नि जग ख्‍वासी मामी युङबागदे युसी अथवा हात्ती पाइले युसी अनि म्‍हिसे तिम स्‍होला। अनि थे तिम जति चाहिँ नि नेपाल सरकारसे 5 तला, 6 तला, 7 तला कति निदो मुला, थे अनुसारला इन्जिनियरसे ओके लला। अनि हेग्‍यामसे अनि तिम स्‍होम्‍याङ्ला। नत्र भिसम आत। हेरङ तसी येशूसे चु तिम स्‍होबाला नुप्‍बा जगला अर्थग्‍यामसे य्‍हाङला विश्‍वासनोन हेरङ्‌बान तातोःजी। य्‍हाङला विश्‍वासनोन नुप्‍पा विश्‍वास तातोःजी। दाते यम्‍बुरीग्‍यार मुला नि थे लहरे पिपल भिबा चा। तोङ चम न्‍हासेङ आदा झजुब तामुला, तर एकदम नोबा तोङ तामुला। तर थेला टा चा न्‍हङरी आनिबा तला, आनिबा मुला। अनि थेला टा चा फिरी तला। अनि लाबा लुङसुर खा माल्‍से, अनि हे नोबा चा थे लहरे पिपलला तोङ चा य्‍हाङला ते चक्रपथरीग्‍यार मुला यम्‍बुरी। अनि थे लाबासे कुला माल्‍से, अनि थे तोङ कुर्सी मामी कते म्‍हि सिजी, कते गाडीगदे नङ्सी म्‍हि सिजी। तर य्‍हाङला नाम्‍सारी मुबा चा पिपल आकुन मुला। हे चम टा एकदमै न्‍हङरी निमुला। अनि हे पिपल चा ल्‍हानान नोबा आदा ठिक्‍कला तमुला। थेला टा चा एकदम न्‍हङरी निमुला। लाबा खासैनोन, भल खासैनोन, एकदम सङ्गुल खासैनोन थे तोङ, य्‍हाङला नाम्‍सारी मुबा चा पिपलला तोङ चम आगुर। तिग्‍दा भिसम थे पिपलला चाहिँ नि टा न्‍हङरी निबा मुला। थेह्रङ् तसी चुरी थेतबासेलमा जुन म्‍हिसे ङाइ पाङ्बा ताम, जुन म्‍हिसे ङाइ पाङ्बा ताम ङ्‌यान्‍सी थे अन्‍सार भ्रला, थे म्‍हि चा तिम स्‍होबा नुप्‍पा जग ख्‍वासी स्‍होबा बुद्धि मुबा म्‍हि ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन नाब्‍यङसे ङ्‌यान्‍बा जे आहिन, परमेश्‍वरला बचन सान्‍बा जे आहिन, तर य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन पालन लतोःजी। य्‍हाङदा याकूब 1 अध्यायला 22 पदरी तिग सुङ्मुला? य्‍हाङ थे भोर्की पच्यागे याकूब 1 अध्यायला 22 पदरी। याकूब 1 अध्यायला चु 22 पदरी तिग सुङ्मुलसम एनीगदेसे चु बचन ङ्‌यान्‍बा जे आहिन, बचन अन्‍सार एनीनोन लउ, तर बचन ङ्‌यान्‍सी जे ह्राङसे ह्राङदान धोका थापिन्‍गो। खालै म्‍हिसे बचन चा ङ्‌यान्‍सी बचन अन्‍सार गे आलनी भिसम थे म्‍हि चा ऐनारी ली च्‍याबा म्‍हि ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। थेसे ऐना च्‍यातेधोना थे हारङ्बा, थेला हाङ, थे हाङ हारङला ली चुह्रङ्बा मुला भिसी याङ्मुला। थेसे ऐना च्‍यातेधोना जे ह्राङला ली चुह्रङ्बा मुला भिसी था याङ्मुला। तर ऐना च्‍यासी निमाहेन्‍से थेसे ङा ह्राङ हारङ्बा मुला भिसी भिबा ताम तुरुन्‍तन म्‍लेःला। या ऐना च्‍याबा बेलारी चा या ङालान ङाच्‍छा ऐना मुला भोर्गी, या ऐना च्‍यातेधोना चाहिँ नि ङाला ली चुह्रङ् मुला, ङाला लीरी तिग तिग मुला भिबा था तमुला। तर ऐना च्‍यासी मामी तोसी निउ म्‍हल्‍से ङाला ली हारङ् मुला। ङाला ङोरी, ङाला घ्राम्बारी, ङाला नारी, ङाला स्वारी तिग मुला भिबा चा थेसे म्लेःमुला। है, घोडगी पास्टरसे चर्चरी बचन पिन्बारी सेजिम, अनि बचन पिन्बा बेलारी ल्हानान विश्वासीगदे आउदिन ङ्येजिम। ओहो, तिनीम ङाला बचन एकदम पावरफुल तजिम। तिनीम ङाइ पिन्बा चा बचन एकदम ज्यबा बचन तजी भिसीमामी पास्टर मख्ख पर्दिजिम। अनि बचन झिन्सीमामी लास्टरी अन्तिम प्रार्थना लसी, अनि घोडगी विश्वासी तिग सुङ्जी, पास्टर आबा, चुरी झ्योङ्गोम, ह्राङला स्वारी चाहिँ नि स्योरी सोल्बा चा स्याला चोक्टो मुला रो। है, स्याला वा ढापला थाहा आरे। ते स्वारी चा मुबा जिम वा? अनि ते पास्टरसे बचन पिन्बा बेलारी ते स्वारी च्याबा चा ते स्या अथवा ढाप चा म्राङ्जिम म्हिसे। अनि म्हिगदे ङ्येबा जिम, तर पास्टरला बचनसे ङ्येबा आहिन, ते स्वारी मुबा चा चिसे। थेह्रङ् तसी य्हाङसे, य्हाङ परमेश्वरला झाझामेगदे सेवा संगतिर नि बेलारी, मङ्गेर थोनु बेलारी य्हाङसे विचार लतोःला। ज्यना लसी क्रागदे मिलाइदिसी, अनि स्वा म्याप्सीमामी नारी नाप मुला कि, मिरी चाहिँ नि चिप्रागदे मुला कि, य्हाङला घोरी ङारी ते घ्राम्बारी तिग मुला फोहोरगदे मैलागदे, य्हाङसे जम्मान सफा सुग्घर लसी य्हाङ मण्डलीरी नितोःमुला। तिग्दा भिसम य्हाङ परमेश्वरला सेवा संगतिरी तबा म्हिगदे सफा सुग्घरदेन ततोःला। य्हाङला न्हङपट्टिन सफा, य्हाङला फिर्केपट्टिन सफा ततोःमुला। य्हाङला आत्मान शुद्ध ततोःला, य्हाङला शरीरनन सफा ततोःला। थेह्रङ् तसी अनि चु बचन, य्हाङसे परमेश्वरला बचन ङ्यान्बा जे आहिन, तर य्हाङसे आज्ञा पालन लतोःजी। प्रभुसे बचनसे सुङ्बा ह्रङ्बा थे य्हाङ प्रभुला बचनला पालन लतोःजी। है? अनि थेह्रङ् तसी थे म्हि चा तिम स्होमा नुप्पा जग ख्वासी स्होबा बुद्धिमान म्हि ह्रङ्बान हिन्ना। बुद्धिमान म्हिसे तिम स्होमा नुप्पा जग ख्वासी, नुप्पा जग ख्वासी, नुप्पा जग ख्वासी, बुद्धिमान म्हिसे तिम स्होमा नुप्पा जग ख्वासी स्होमासे लमा लाबा लुङसुरदेन भल बाढी खसी थे तिमरी टासैनोन थे तिम आफुप है, थे तिम चम आफुप नि। थेह्रङ् तसी य्हाङसे चाहिँ नि पैसा खर्च लतोःबा चा हानाङ, जगरी खर्च लतोःला। म्हिसे जग चा नुप्पा आसो, जजागर जग युला, अनि तिम चम तला ङी, तला सोम, तला प्ली, तला ङा, होइन, तला टु तिम स्होला। अनि जग चम नुप्पा आरे, जग ज्यबा आरेसम, अनि भल बाढी आखतेधोना, संगुल आखतेधोना थे तिम चम ठाडो तला। अनि भल बाढी हा मल्सी, लाबा लुङसुर हा मल्सी, संगुल हा मल्सी, अनि थे तिम चा सर्वनाश तला, कुर्सी पैसाला सत्यानाश तला। थेह्रङ् तसी य्हाङसे चाहिँ नि परमेश्वरला वचन बाइबल अध्ययन लतोःला। य्हाङ विश्वासी केवल जयमसी जे आहिन है, य्हाङ चर्चरी निबा अनि जयमसी लबा अनि चर्चरी उत्तिकै त निबा निबा अनि मङ्से स्याप्जी, छवा हाजी, खो सोगजी अनि प्रार्थना लबारी ङा चर्चरी। ङा रोग, थे रोगगदे फान्बाला लागिरी जे निबा ङा चर्चरी। थे आहिन। य्हाङ परमेश्वरला वचनला शिक्षारी य्हाङ चम एकदम नुप्पा ततोःजी। होशे 4 अध्यायला 6 पदरी तिग पाङ्मुला? चु चम पुरानो नियम हिन्ना। होशे 4 अध्यायला 6 पदरी तिग सुङ्मुला? परमेश्वरसे ङाला प्रजा ज्ञानला कमीसे नष्ट तबान लेङ्मुला। है, ङाला प्रजागदे, ङाला झाझामेगदे, ङाला सन्तानगदे ज्ञानला कमीसे, परमेश्वरला वचनला ज्ञानला कमीसे नष्ट तबान लेङ्मुला। थेह्रङ् तसीमामी य्हाङ चम परमेश्वरला वचनसे प्लिङ्तोःजी। परमेश्वरला वचन भिबा चा य्हाङला लागिरी तिग हिन्ना, भिटामिन ह्रङ्बा हिन्ना। है, य्हाङला चाहिँ भिटामिन ह्रङ्बा हिन्ना। य्हाङदा ताकत खला थे परमेश्वरला वचन। य्हाङला चु शरीर जे छोसी आत, य्हाङला चु शरीर जे बङ तसी आत, य्हाङला आत्मा चाहिँ नि एकदम झन् बङ दोतोःजी। आत्मा छोतोःजी। आत्मारी शक्ति याङ्तोःजी। काते म्हिला शरीर चम एकदम मोटो तमुला, छोबो मुला, गम्म तमुला, तर प्रार्थना लबा बेला चाहिँ त्यसै लबारी आहाम। परमेश्वरला वचनला गहिरो अर्थ त्यसै आथा आरे। है, अनि हे तबासे लमा य्हाङ विश्वासीगदे, 10 वर्ष पुरानो विश्वासी, 15 वर्ष पुरानो विश्वासी, 20 वर्ष पुरानो विश्वासी, प्रभुदा विश्वास लबा चा पुरानो तजी, तर विश्वास चा भर्खरला मुला। भर्खरला माइनस लमला कोला ह्रङ् मुला, लाइनो ह्रङ्बा। आमा ङादा ङ्हे दोसीगो ले, आमा ङादा ङ्हे पाउ ले, होइन, आमा ङादा ङ्हे पाउ ले। य्हाङला ते हिब्रूला पुस्तक तिग पाङ्मुला, 5 अध्याय र 11 पदरी। है, चोते धोना एनिम तिग ततोःबा? शिक्षक ततोःबा। एनिम म्हिदा लोप्बा म्हि ततोःबा हिन्ना नि। तर एन्दा दान्दे धोना ङ्हे ख्वातोःला। ङ्हे थुङ्बा चा म्हि खाइमै परिपक्व आत। तर दाते धोनाम एनिसेम बग्गोला सिमी ततोःबा, मकै चतोःबा, मोठे चतोःबा, हैनम? टाङ्गरगदे रोसी चम कुराम कुराम चबा, नाख्रु ख्रेप्बा, नाख्रु चम चबारी हामतोःबा। तर एन्दा नाख्रु आहिन, मकै आहिन, मोठे आहिन, तर एन्दा तिग तोःला? ङ्हे तोःला। सधैँ आमाला ङ्हे थुङ्मी तिग तला? थेम कमजोरी, थेम भर्खरला लाइनो तला। थे परिपक्व आत। अनि थेह्रङ्बादा शैतानसेन चुङ्ला, अनि शैतानसेन थेदा कुर्न लला। थेह्रङ् तसीमामी य्हाङसे हिब्रूला 5 अध्यायला 11 पद हिन्से य्हाङसे मर भ्रिपुति तोःला। हे तसीमामी चुरी तिग सुङ्मुला? तर जुन म्हिसे ङाइ पाङ्बा ताम थेःजी, थे अन्सार गे आल, ङाइ पाङ्बा ताम थेःसी थे अन्सार गे आल, थे म्हि चा तिम स्होमा नुप्पा जग आख्वाना। है, पैसा बचब लबा गे थेसे। तिग्दा जग नुप्पा लसे, सित्तिरीग्यार तिम स्होबा हिन्ना। गाडी थे फोस्सरी चाहिँ नि नुप्पा जग ख्वासी, 10 टिफर, 15 टिफर युङबागदे युसी, सिमन्टी ल्हाना निला, बालुवा ल्हाना निला, रडगदे ल्हाना निला, सिमन्टी बालुवागदे निला, ङादेन पैसा ल्हाना आरे। सित्तिरीग्यार थे क्यातिमला आलेसे, क्यातिमला ज्योसेम थे जगरी पैसा ल्हाना युजी। थेला बुद्धि आरे। ङाम हेरम तिम ङाइ 5 लाखरी स्होबिन्ना, 6 लाखरी स्होबिन्ना। हेरम 15 लाख निजी, 20 लाख निजी, ङाम 5 लाखरी स्होबिन्ना लसी थे तिम सम सोची, 10 लाख पैसा खर्च लसी तिम स्होमिलन, तिम ओतेबन मुला तला ङिला। अनि थे 5 लाख खर्च लसी तिम स्होमिलन, तिम तला ङिला मुला। तर मङ्गेरक्याम च्यामालसे तिगे फरक आरे। तर सङ्गुल हाब बेलारी, लाबा लुङसुर हाब बेलारी, है, भेल बाढी हाब बेलारी था याङ्ला थेसे। लुसीको 72 साल ह्राङबला चाहिँ नि सङ्गुल हासम था याङ्ला थेसे। अनि थेला तिम ठाडो तला कि मेरला था आरे। थेह्रङ् तसी मामी य्हाङ विश्वासीगदे सधैँ जागा चितोःजी, प्रार्थना लतोःजी, परमेश्वरला बचनला जग नुक्ना लसी ख्वासी य्हाङ चाहिँ नि तिम स्होबा ह्रङ्बा तातोःजी। हात्ती पाइले युसी मामी तिम स्होबा ह्रङ्बा चा य्हाङला विश्वास तातोःजी। है, ङाइ चुरी घोडगी, तिग्रो, चुरी घोडगी रुख मुला, तिग्रो चो तोङ मुला, चु चम तोङ हिन्ना। अनि चुरी ङाइ एक्सनलाई य्हाङसे चाहिँ नि तोङ, चु चम प्रार्थना लतोःजी य्हाङसे। परमेश्वरदा य्हाङसे पहिला प्रार्थना लतोःजी। प्रार्थना लतोःजी, अनि य्हाङ चाहिँ नि बाइबल अध्ययन लतोःजी, अनि य्हाङला चुरी बाइबल अध्ययन लतोःजी, अनि य्हाङसे सुसमाचार लतोःजी, अनि य्हाङसे जीवन गवाही पिन्तोःजी म्हिदा वा। प्रार्थना, बाइबल अध्ययन, सुसमाचार, जीवन गवाही। य्हाङसे चाहिँ नि याङबा चा आशिष, मोलम याङबा चा परमेश्वरसे य्हाङदा दोःसी वा थे शक्ति आशिषगदे य्हाङसे चाहिँ नि म्हिदा जीवन गवाही पिन्तोःजी। प्रार्थना, बाइबल अध्ययन, सुसमाचार, के अरे, आहिन, सुसमाचार आहिन। प्रार्थना, बाइबल अध्ययन, संगति, अनि सुसमाचार लतोःजी य्हाङसे वा। संगतिरी प्रातोःजी। य्हाङ प्रार्थना लतोःजी। य्हाङसे बाइबलनोन भ्रितोःजी, परमेश्वरला बचन। य्हाङ संगतिरीन प्रातोःजी। य्हाङसे सुसमाचारनोन लतोःजी। बुझ्यो या? चु गोप्ली मुला। हैन? कि, ङी, सोम, प्ली। य्हाङसे प्रार्थना लतोःजी, य्हाङसे बाइबल भ्रितोःजी, य्हाङसे संगतिरी प्रातोःजी, य्हाङसे सुसमाचारनोन लतोःजी। अनि चुह्रङ्बा लजी भिसम य्हाङ चाहिँ नि तोङला टा चाहिँ नि मर निबा ह्रङ् तला। तोङला टा चाहिँ नि, तोङ जति नोला, थेला टा चाहिँ नि ओतेन मर नितोला। तोङ चम नोजी, टा चम मर आनिनी भिसम, थे तोङ चाहिँ नि ज्यबा आत। थेला चाहिँ नि आयु पुरा आत। थे ब्लिङ्ला, लाबा हामाल्से, बल हामाल्से, थे तोङ आचि। थेह्रङ् तसी मामी गाते म्हिसे प्रभुदा विश्वास लमुला, कोइसे वर्ष 2 लमुला, कोइसे वर्ष 3 लमुला, कोइसे 5 वर्ष लमुला, कोइसे 10 वर्ष लमुला, तर चु जीवनला अन्तसम्म य्हाङसे विश्वास लतोःजी। य्हाङला सा मुदेन। य्हाङ चु संसाररी जम्बुलिङरी कति वर्ष य्हाङ सोला, थे अन्तिमधोना य्हाङसे विश्वास लतोःजी। य्हाङसे आत्मिकी लडाइ लतोःजी शैतानदेन। एफिसी 6 अध्यायरी ते सुङ्मुला, 6 अध्यायला 10 पदहेन्से मर। य्हाङला लडाइ चा स्यादेन कादेन आहिन। य्हाङला लडाइ चा हालदेन रो, मङदेन, मीसे आम्राङ्बा थे शक्तिदेन, स्वर्गरी मुबा चा, जम्बुलिङरी मुबा चा, थे मङ लालुगदे, पिशाच मसान छोडागदेदेन, दुष्ट शैतानगदेदेन य्हाङला लडाइ हिन्ना। य्हाङला लडाइ चा स्यादेन कादेन आहिन, म्हिदेन आहिन। य्हाङला शत्रु म्हि आहिन, य्हाङला शत्रु मीसे आम्राङ्बा चा थे दुष्ट शैतान हिन्ना। थेह्रङ् तसी य्हाङ शरीर जे छोसी आत, य्हाङसे शरीर छोसी शैतानदा ढाबारी आहम, तर य्हाङसे आत्मारी छोजी भिसम, आत्मारी य्हाङ बलियो तजी भिसम, भङ तजी भिसम, शैतान य्हाङ म्राङ्सी लोङ्ला। थेह्रङ् तसी मामी य्हाङसे तिग लतोःजी? विश्वासीसे प्रार्थना लतोःजी, बाइबलनोन भ्रितोःजी, संगतिरीन प्रातोःजी, सुसमाचारन लतोःजी य्हाङसे। हेरम चु गोप्ली स्टेप य्हाङसे लजी भिसम य्हाङ चाहिँ नि परिपक्व विश्वासी हिन्ना। कोइ म्हि चम प्रार्थना लमुला, एकदमै 2 घण्टा, 3 घण्टा प्रार्थना लमुला, बाइबल झन् भ्रिबा आरे, बाइबल रहस्यन था आरे, परमेश्वरला बचनसे तिग सुङ्मुला, परमेश्वरला बचनला अर्थ तिग, थे तिगै था आरे। एफिसीला किताब पल्टाइदिउले भिमाल चाहिँ, थे एफिसी भिबा चा छार नियम हिन्ना कि पुरान नियम हिन्ना था आरे। उत्पत्तिरी म्हाइजी मुला हे। एफिसी भिबा हाना हाना। है? अनि दानिएलला पुस्तक खोल्दी भिमाल चाहिँ, प्रकाशरीक्यार म्हाइजी मुला फेरि। प्रकाशरीक्यार। लिच्छारी म्हाइजी मुला। छार नियमरीक्यार। लुसीको छार कबुलरीक्यार। हेरङ तसी य्हाङ कते विश्वासीगदे बाइबल ख्वाङको भिसी य्हाङसे बाइबलला मिन पिन्जी भिसम, थेसे घण्टा 2 तासैनो, घण्टा 2 तासैनो थेसे ते पुस्तक थे किताब आस्याप्का। तिग्दा भिसम य्हाङ विश्वासीगदे प्रार्थनान लदोमुला, य्हाङदा परमेश्वरला बचनरीन य्हाङ तयार ततोःला। हाजुबक पुस्तक छार नियम हिन्ना कि पुरान नियम हिन्ना कि, हानङ मुला, हालसे भ्रिबा, हानङग्याम भ्रिबा, हालदा भ्रिबा, य्हाङदा चाहिँ नि परमेश्वरला बचनदा चाहिँ नि एकदमै कण्ठ तातोःजी। अनि थे जे आहिन फेरि य्हाङ संगतिरी प्रातोःजी फेरि। कोइ म्हि जा महिनाला प्लिरम शनिबार मी संगतिरी हामुला, तर घरेलु संगतिरी नि आब्रा, गाङला प्रार्थना नि आब्रा, है, अनि उपवास प्रार्थना नि आनी, स्योला प्रार्थना नि आनी, संगतिरी तिग त आनी, ङा त्यामा आरे फुर्सद आरे, ङाम तिमरी याकरी संगति लबर याकरी किन। संगति हामी याकरी तलम। प्रभुसे तिग सुङ्मुला य्हाङदा मत्ती 18 अध्यायला 20 पदरी, है, ङाला मिनरी हानाङ म्हेन्दो ङीदेन म्हेन्दो सोम रुप ताला ङा एन्ना गुङरी ङा ताला सुङ्मुला नि। संगति बस याकरी कि आइन, ङी सोम प्लि तोजी, है, सकी म्हि तोजी थेरी। हेरङ तासी मामी य्हाङ संगतिरीन सेतोला, य्हाङसे घरेलु संगतिरी, है, य्हाङला चाहिँ नि तिग तिग संगति तामुला विश्वासीगदेला हे संगतिरी य्हाङसे पोकिन्दोला। य्हाङसे शनिबार जे चर्चरी निसी परमेश्वरला वचन ध्यान लसी य्हाङसे वाम संगतिरी हिन्ना य्हाङसे तालिम लबा घोबा मण्डलीरी, के अरे, सेमिनार तामुला, तालिम तामुला, य्‍हाङ थेरीन पोकिन्दोला। अनि य्‍हाङसे प्रार्थना लादोजी, बाइबलन भ्रिदोजी, संगतिरीन प्रादोजी, अनि य्‍हाङसे सुसमाचार असो मिलादिसी य्‍हाङसे रोगादे सोसी मामी च्या थुङ बेलारी, दिगुचा बेलारी य्‍हाङसे य्‍हाङबा चा मोलम आशिष य्‍हाङसे म्‍हिगदेदा थेन लादोला। थेसम तिग पाङ्ला? जीवन गवाही, जीवन गवाही य्‍हाङसे साक्षी पिन्‍तोजी। अनि तर जुन म्‍हिसे ह्राङ ङाइ पाङ्बा ताम थेःसी थे अन्‍सार के आला, थे म्‍हि चा तिम स्‍होमा नुप्‍पा जग आख्‍वाना स्‍होबा बुद्धि आरेबा मूर्ख म्‍हि ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। बुद्धि आरेबा मूर्ख म्‍हिसे तिम स्‍होमा नुप्‍पा जग आख्‍वाना स्‍होला, तर लाबा लुङसुरदेन भाल बाढी हासी थे तिमरी टाजी भिसम थे तिम फुप्‍सी ल्‍हानान नोक्‍सानी तला, लिच्‍छा क्रातोःला। लुसीगो। 20 वर्ष विश्‍वास लबा म्‍हि जम साधारण विश्‍वासी तला। भर्खर 5 वर्ष, 3 वर्ष विश्‍वास लबा म्‍हि जम तिग तला? मण्‍डलीला अगुवा तला, घरेलु संगतिला अगुवा तला, अथवा पास्टर तला। कोही भी 5 वर्षरीन मण्‍डली सम्हाल्‍दिबा पास्टर तमुला। तिग्दा भिसम थे म्‍हिसे ल्‍हानान दुःख लजी। बाइबल कति भ्रिजी? पुरानो नियम हिन्‍से ते पुरानो बाइबल थेसे 5 वर्षरी 5 पल्ट भ्रिजी तला, 10 पल्ट भ्रिजी तला। यतङ जसी य्‍हाङ जम वर्षसे चाहिँ पुरानो आहिन, य्‍हाङ विश्‍वासला चा पुरानो तातोजी। य्‍हाङ विश्‍वासले चा य्‍हाङ कोङ्बा तातोजी। नत्र कोइसे ङाम 20 वर्ष पुरानो, ङाम 15 वर्ष पुरानो विश्‍वासी भिमुला, बाइबलला तिगै पदगादे ङ्‌योइजी भिसम तिगन था आरे। ङा था आरे, ङना चर्चला पास्टर था मुला। ङाला चाहिँ नि स्‍यान्‍दो म्‍हि था मुला, ङा था आरे भिमुला। अनि एदा तिग था मुला भिसम, येशू चाहिँ फाना लला, येशू चाहिँ मङ ताप मुला, अनि छावा फान मुला, चदरेसम प्रार्थना लसम, फो आस्‍वा, थोबो आस्‍वा ओति जे। य्‍हाङ थोबो आस्‍वा, फो आस्‍वा जे आहिन। य्‍हाङसे पापग्‍याम य्‍हाङसे छार, के रे, य्‍हाङ चाहिँ छुट तादोजी। य्‍हाङ स्‍वर्गरी निदोजी। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला चाहिँ नि, य्‍हाङला परमेश्‍वरला सेमला ताम य्‍हाङसे चाहिँ नि था याङ्दोजी। लुसीगो। हेरङ तसी मामी य्‍हाङ चाहिँ परमेश्‍वरला चाहिँ नि झाझामे हिन्‍ना। य्‍हाङला परमेश्‍वर आबा हिन्‍ना, य्‍हाङ झाझामे हिन्‍ना। अनि आबाला सेमला ताम तिगम य्‍हाङसे था तातोःला। थेह्रङ् तसी मामी येशूसे चु घोडी ङी तिम स्‍होबा म्‍हि, वकिजम बुद्धिमान, परमेश्‍वरला बचन ङ्‌यान्‍सी, बचन अन्‍सारला चाहिँ नि जीवन परिवर्तन लबा, आज्ञा पालन लबा म्‍हि जम तिग तजी? नुप्‍पा जग ख्‍वाबा ह्रङ्‌बा म्‍हि तजी। नुप्‍पा जग ख्‍वासी लाबा लुङसुर सङगुल खासैनोन थे अलङ्बा, आकुर्बा, बाङ तबा चा तिम ह्रङ्‌बा हे विश्‍वास तजी। थे चम ज्‍यबा विश्‍वासी हिन्‍ना। अनि आकु चा तिग विश्‍वास तजी? बाइबल भ्रिबादा लो, के रे, अल्छी, ब्‍लेगु, प्रार्थना लबादान ब्‍लेगु, कोकी म्‍हिसे प्रार्थना लजिम, तिग लजी भिसम, कापीला पानारी भ्रिजिम। कापीला पानारी प्रार्थना भ्रिसी मामी, अनि ङ्‍यासे कान्छासे म्‍हेर्बेलारी भित्तारी टाँथिजिम। तिमला थे भित्तारी टाँथिजिम। ल प्रभु, ङादम तिनिम धिक्‍की के लबा, ङाम धुजी, ङाला प्रार्थना भिसै उ थेरी भित्तारी टाँथी मुला ङाइ, ह्राङसे थे प्रार्थना लाबिजिक या प्रभु पाङ्सी म्‍हेर्जिम। लुसीगो वा। अनि थेरम म्‍हाङरीमी शैतान हासी, मङ हासी, थेतम ङेप्परी हाजिम रो, थेतम ख्रेप्परी हाजिम रो। अनि जरो करेसी मामी, "प्रभु, ङादा शैतानसे दुःख पिन्‍जी ङादा। प्रभु, ङादा सहायता लासी गोले," भिमालसे लासी फेरि थे म्‍हेर्जिम। अनि प्रभुसे म्‍हाङरी तिग सुङ्जी? ङाइ एदा तिग सहायता लासे? एसे ङादा प्रार्थना आलनी। उस्‍ते भित्तासे लला, एला भित्तासे लला। एसे भ्रिसी थान्‍बा चा ते कागजसे एदा सहायता लला सुङ्जी प्रभुसेन वा। थेह्रङ् तसी मामी य्‍हाङसे चाहिँ नि प्रभुदा प्रार्थना लबारी य्‍हाङ ब्‍लेला आदि। य्‍हाङ अल्छी लला आदि। य्‍हाङला प्रभुदा य्‍हाङसे चाहिँ नि तन, मन, धन पिन्‍तोःजी। म्हन्‍ना 12 बजे छोर्सैनोन म्हन्‍ना 12 बजे प्रार्थना लादोजी। 3 बजे छोर्सैनोन 3 बजे प्रभुदा प्रार्थना लादोजी। लुसीगो, य्‍हाङदा प्रभुदा प्रार्थना लबदा य्‍हाङला समयला रोका छेकोट आरे। है, 24सै घण्टा प्रार्थना लसेनोन य्‍हाङला परमेश्‍वर खुसी तसी मुला, ताङ्सी मुला। हेरङ तसी मामी थे अल्छी म्‍हि ह्रङ्‌बा कापीरी भ्रिसी भित्तारी टाँस्दिसी थान्‍बा चा आत य्‍हाङसे। है, य्‍हाङला सेम न्‍हङरी टाँस्दिदोजी। य्‍हाङला सेमला कागजरी, सेमला पान्‍नारी, स्‍याला पान्‍नारी य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन प्रार्थना य्‍हाङसे लादोजी। हेरङ तसी मामी य्‍हाङसे तिग लादोजी? प्रार्थना, वचन अध्ययन, संगति, सुसमाचार। है, ङाइ ह्राङनीदा लिच्‍छा ङ्‌योइला या, य्‍हाङ विश्‍वासीगदे चौतर्फी, क्लाप्‍लीरी जाम य्‍हाङ तिग तादोजी? तल, तोर, मर, दायाँदेन बायाँ। थे चौतर्फीन य्‍हाङ तिग तादोजी? वृद्धि तादोजी। हेरङ तसी मामी य्‍हाङ प्रार्थना लादोजी, बाइबलन भ्रिदोजी, संगतिरीन प्रादोजी, अनि सुसमाचार जीवन गवाही य्‍हाङसे साँच्‍चिन म्‍हिदा पिन्‍दोजी। हेरम तजी भिसम य्‍हाङ नुप्‍पा जग ख्‍वासी तिम स्‍होबा म्‍हि ह्रङ् तला। अनि चु गोप्‍लीरी य्‍हाङसे घोडी ङी लजी अथवा घोडकी लजी भिसम य्‍हाङ चाहिँ नि जग आख्‍वाना कि जजाकर ट्वाइसी जे बित्ताकी ह्रङ्‌बा अथवा 1 फिट ह्रङ्‌बा जग ख्‍वासी तिम स्‍होबा ह्रङ्‌बा तला। अनि लाबा लुङसुर आखातेधोना चाहिँ नि तिम ठाडन चिला। जब भाल खाला, लाबा लुङसुर खाला, सङ्गुल खाला, अनि थेरीम ओइमा तिम मुबा, दातेम आरे हाइ, निजी भोर्जी। हैन? तिलमम तिम मुबा, ओइमम तिम मुबा थेरी, दाते हाइ, अब भोर्जी भाले, सङ्गुलसे, लाबासे भोर्जी, है? भेल हाजी भोर्जी माले। आराम तिम स्‍होबा थे म्‍हिसे, थे ब्लेगु म्‍हि। पैसा ल्‍हानान खर्च आलनी, स्‍या चाजी, भोज चाजी, ज्‍याबा ज्‍याबा ख्‍वान ख्‍वान्‍जी, मार्ला च्‍याब ख्‍वान्‍जी, तिम जम कमजोरी स्‍होजी, जे जग आख्‍वाना कि स्‍होजी। थे भ्लेगु म्‍हिसेन अनि तिम निजी गा। ह्रङ् तसी मामी य्‍हाङ चम परमेश्‍वरला बचनरी य्‍हाङ आत्‍मिकी तिम स्‍होबा म्‍हि हिन्‍ना य्‍हाङ। य्‍हाङला भौतिकी तिमनन स्‍होतला, तर य्‍हाङला आत्‍मिकी तिमनन य्‍हाङसे कोङ्‌ना कि बाङ लबाना कि नुप्‍पा जग ख्‍वासी परमेश्‍वरला बचनरी य्‍हाङ गाइरे दिसी य्‍हाङ अगाडि बढिदिसी भिसम, ङाच्‍छा बढिदिसी भिसम य्‍हाङदा तिगै अप्ठ्यारो आहा। थारे चु नेपालला स्थिति खाह्रङ् मुला, दाते काते आन्दोलन उताजी मुला, लिच्‍छा लिच्‍छा य्‍हाङला नेपालरी खाह्रङ्बा खमा थारे, है, य्‍हाङ संगतिरी निम्‍याङ्ला कि, चौधरी निम्‍याङ्ला कि, आम्‍याङ्ला कि, नेपाल सरकारसे खाह्रङ्बा य्‍हाङ दुःख पिन्‍ना कि थारे य्‍हाङदा। तर तिग्‍दामा तसैनोन ह्राङदेन परमेश्‍वरला सम्‍बन्ध कोङ्‌ना तोजी। य्‍हाङला विश्‍वास चम य्‍हाङला ज्‍यबा ततोःजी। य्‍हाङ फिजिकल रूपरी य्‍हाङ चु शारीरिक रूपरीन य्‍हाङ उपस्थित तसी संगति ला आम्‍याङ्सैनोन चु जुमला मार्फत, अनलाइनला मार्फत तसैनोन य्‍हाङ धात्‍थे परमेश्‍वरला सेवा संगति लजी मुला नि। चु परमेश्‍वरसे पिन्‍बा चु य्‍हाङदा मोलम हिन्‍ना। हेरङ तसी मामी प्रभुदा धन्‍यवाद तगै, प्रभुदा जय जयकार तगै। ङाइ तिनीला बचन चोटेन थान्‍गे ल्‍हाना आपाङ्गा। ह्राङनी जम धारेम अयुब ह्रङ्‌बा, अयुबला तिम फुप्‍जी, अयुबला रा सिजी, अयुबला ग्‍यु सिजी, अयुबला झाझामी सिजी, अयुबला तेम जम्‍मान तिम वारीगदे जम्‍मान खतम तसी निजी। तर अयुबला आत्‍मिकी विश्‍वास जम आकुर्नी। अयुबसे तिग सुङ्जी? परमेश्‍वरसे दोस्‍युजी, परमेश्‍वरसे पिन्‍स्‍युजी, के अरे, कि किन्‍स्‍युजी। तर प्रभुदा धन्‍यवाद तगै। तर अयुबला खुयुसे चा, अयुबला म्रिङसे तिग पाङ्जी? चु खाह्रङ्बा बुढा चीम। तिमनन आरे, झाझामैन आरे, रानन आरे, क्‍लाप काजी जम्‍मान च्‍यान्‍सी चाजिन्‍जी, यो काजी भोर्जिन्‍जी, एनन जिउरी मारुगी पोर खासी सिला जिन्‍जी। अझ परमेश्‍वर धन्‍यवाद। परमेश्‍वरला सारा दिसी एनन स्‍यु, पा, ए स्‍यु, भिजी का। तर अयुबसे तिग पाङ्जी? ओ म्रिङ, ओ मूर्ख आइमे ह्रङ्‌बा ताम थालौले ए। परमेश्‍वरसे पिन्‍बा सुख चा भोगदिसी दुःख चा भोगादी। परमेश्‍वरला तिग गल्ती मुलम, प्रभुला तिगै गल्ती आरे। प्रभुसे पिन्‍स्‍युजी, प्रभुसे किन्‍स्‍युजी, प्रभु धन्‍यवाद तगै। आमेन। य्‍हाङला विश्‍वास हेरङ्बा तोजी, य्‍हाङला विश्‍वास ताम हेरङ्बा तोजी, अयुबला विश्‍वास ह्रङ्‌बा तोजी। लुसीगो। तर अयुबला साप्राला तिम फुप्‍सैनोन, अयुबला ढलानला तिम फुप्‍सैनोन, तर अयुबला विश्‍वासला तिम जम हाइमे आफुप्‍नी। य्‍हाङलान विश्‍वासला तिम जम फुप्‍ला आदे। य्‍हाङला विश्‍वासला तिमला जग चाहिँ नुप्‍पा जग ख्‍वातोःजी य्‍हाङसे। बाइबल अध्ययन लतोःजी, प्रार्थना लतोःजी, संगतिरी प्रातोःजी, अनि सुसमाचार लतोःजी। अनि परमेश्‍वरला ङाच्‍छारी य्‍हाङ जम तिग तमुला? स्‍वर्गरी य्‍हाङदा प्रभुसे मुकुट पिन्‍स्‍युला। प्रभुसे य्‍हाङदा स्‍वर्गरी कति आशिष थान्‍स्‍युला। प्रकाश 2 अध्यायला 10 पद तिग मुला? एला जीवनला अन्तधोना एसे ङादा विश्‍वास लउ। है, मृत्युसम्मै ए आसितेधोना ङादा विश्‍वास लउ। ङाइ एदा अनन्त जीवनला मुकुट पिन्‍ना मुला। आमेन। हेरङ तसी मामी य्‍हाङ चाहिँ नि खालि शनिबारे विश्‍वासी आहिन। शनिबारे विश्‍वासी आहिन। य्‍हाङ 24सै घण्टा विश्‍वासी प्रभुला महिमा लतोःला, प्रभुला डररी य्‍हाङ प्रातोःला, प्रभुला आज्ञा पालन लतोःला। कोइ कोइ विश्वासी शनिबार हामाली चाहिँ बाइबल म्‍हाइमुला। कोइमा शनिबार हासी बाइबल हाना हाना प्याङ्जी। अनि चु शनिबार चाहिँ ङाला बाइबल हाइ, ङाला बाइबल हाइ चटनी बेला ताजिन्जी भिमुला। अनि बाइबल खाटरी मुला कि दराजरी मुला कि मङ्गेर मुला कि तोर हाना हाना। अनि बाइबल म्‍हाइना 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 11 बजेला चदरी हानी मुला। थेसे शनिबार जे बाइबल यारी थोबा जिम क्या? चु बाइबल यारी थोबारी आहिन। चु बाइबल खुम थान्‍सी म्‍हेर्बारी आहिन। कति म्‍हिसे बाइबल खुमरी थान्‍मुला। तिग मङ खामुला, बोक्सी खामुला, अनि खुम थान्‍सी बोक्सी आखा मुला रे। तेरम आहिन। बाइबल चा यारी थोबारीन आहिन, खुमरी थान्‍बान आहिन। तर बाइबल चाहिँ य्‍हाङसे भ्रिबाला लागिरी हिन्‍ना। आमेन। परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे चादो मुला क्या? य्‍हाङसे स्‍योरी च्या थुङ्मुला, बिस्कुट चामुला, फेरि 10-11 बजे कान चामुला, फेरि 2 बजे धिगु चामुला, फेरि ङ्‍यासे कान चामुला, अझन कता फोक्रिन्‍जी होला फेरि। कति फोक्रिन बा? है? शारीरिक भोजन चाहिँ य्‍हाङसे प्लिरम, ङारम, टुरम चामुला। तर बाइबल चाहिँ दिनरी पानीकिरी आभ्रिका। बाइबल भ्रिजी, लौ ङाइ म्‍लेजी ब्रो। बाइबल भ्रिजी म्‍लेजी, म्‍लेजी ब्रो। अनि कान चाजी, कानमी चाजी, ममन चाजी, चाउमिन चाजी, पानीपुरीन चाजी, चटपटेन चाजी, च्यानन थोङ्जी, तिक्दम चाजी। अनि बाइबल भ्रिजी, लौ ट्यामन आरे, ङा त फुर्सद आरे रो। अनि हानङला चाहिँ नि कोङ्ना विश्वास तालम, हानङला चाहिँ नि आत्मिक विश्वास तालम। हेरङ तसी य्‍हाङ चम थे परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍सी ह्राङसे ह्राङदान धोका पिन्‍बा आहिन, तर परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे भ्रिसी मामी य्‍हाङ चम नुप्‍पा जग ख्‍वासी तिम सोबा ह्रङ् मी य्‍हाङ तादोजी। हालेलुया। धन्यवाद।